Chi dap be un ba mi zo wi ban sho ba ngui ngon wang sa nyi ga shang ga. 2022 zan October 26 nyi, Laiza TV mai Zaiwa dang e lu dang be le, ngo Chum Nu Seng Mun mai shit kyo e lo bra ngut le. A kui shit kyo e lo ra wa lu dang be ge. Ma jan lu dang. Myen ge kum shem dap be, kyung tho ming bi wi le, ji ji jun jun jep mo, chup nye lu dang e, Kamai myen ge kum shem dap be, lang nak mo krum ra bik lam e yan mai, ming bi wi kyu sang nye lu dang be le shit kyo e lo bra ngut le o. Hun bong ming tan shalot ge dap KIA masat 6 dap mo, masat 36 dap sung, Mung Gu wap, Ho Wa Nam Kong pum a wi a yam ma, October 25 nyi nap kyo, 7 king 45 minit ko mai, myen ge kum shem dap be, KIA ge dap be, bik lum e kyo cho e ngut le. October 24 nyi min thang tu, 4 king 20 minit ko mai, myen ge kum shem dap ka ma ya 305 ngu wom ra me, ge phung be, Ho Wa pum a wi a yam ma, ge so so do lo e ma, KIA ge phung be, lom hung bik e mai, bik lum lo e kyo, su nu wi mai, wo se yu ra. KIA masat 36 dap sung ma, shi ge ro, myen ge kum shem dap be, ge phung myo myo e, ge so so wun nyi so ngut e yan mai, ge bik lum lo shi e kyo e, myen ge kum shem dap ka ma ya 574 phung be le, October 25 nyi ya se king ko le, Ho Wa pum a wi a yam, Le Shap wa ma, wang lo mo, wa bi wi le, wum kat chang sok jep nyi e kyo le, wo skon yu e ngut le. KIA masat 3 dap mo, masat 15 dap sung, Man Mo, Mok wa a tho, Lung Ja kong ma le, lai lo be October 22 nyi mai, myen ge kum shem dap be, KIA ge phung be, nyi wi ngu ra ko, bik lum nyi e ngut mo, myen ge kum shem dap be, bik lum me ju wo shut, lai dang be le, ting yang le bik gyun nyi e kyo le, wo se yu ra. Lidu kyo Namti wa yam Maran Kahtong, myen ge kum shem dap e, cham bong kik ma, October 25 nyi le, e lo kyo so kyung tho ming bi wi le, wum gat sok jep nyi e kyo, ming bi wi mai, wo se yu ra. Hau kik ma, Myitkyina mai Pakan, Tanai kyo shut to lo e, kyo lo e, ming bi wi le, sok jep e ngut mo, a sak ram e wa ngan be, ram ma be le, ma dung jep lui, nyi kang ra se king ma le, ram ma ra yu le lang, chup shui lo bi e kyo, wo se yu ra. Myitkyina Man Mo kyo, Kang Dau Yang, myen ge kum shem dap kik ma le, wum gat sok jep e kyo, ram ma yu ge zo ra yu le lang, ge dap kong shut chup shui to e kyo e, lu dang bing chup sho sukon nyi so ngut le. A kui u tung biu ma tum, ju wo kang ma ngu ra ko, myen ge kum shem dap mai, ge so so wun nyi so ngut e tho a go, go kun kik a cho e ju wo be ma le, kik a sik phong mo, e lo kyo so kyung tho ming bi wi le, sok jep nyi e kyo e, yang mo wu lui, a lum jing nau sa e bang le, chup shui nyi e kyo be kut nyi e ngut le. Kamai ma dap zung nye, myen ge kum shem dap be mai, a wi a yam shut, lang nak mo krum ra, bik lam e yan mai, ming bi wi kyu sang nye kyo, wa bi wi shit kyo lo e mai wo se yu ra. October 25 nyi min, 8 king ko mai, myen ge kum shem dap be, Kamai biu ha kong mai, a wi a yam shut, 120 mm ngu wom ra me, lang nak mo e, jak mi um be, bik lam nye kyo e, October 26 nyi min thang tum, 2 king ko ma le, wa a wi a yam shut, lang nak krum ra, tum bik lam nye ngut le. A kui u Kamai wa mo kau mai, pa chi jong be ma le, myen ge zo be, yu yo kyo yu bi ra, le dai lo e yan mai, wa bi wi, jong inu i wa wi, kyu sang mo, jong zo be le, jong le a gui e nang mo, wi ke nye kyo, wo se yu ra. Kamai biu ha kong ma, dap zung nye, myen ge kum shem dap be ge, wa a wi a yam shut, bik lum e kyo a cho e ngut ko lang, a kui le su, krum mera lang nak ti ko, a num bik lam nye yan mai, wa bi wi kyu sang mo za, nyi nyi cha nye kyo, wo se yu ra. Chi dap be un ba mi zo wi ban sho bang, no pyo ana kya mai wo lot lui, ngui ngon wang za nyi ku shang ka o.